Labban dēinan, mes mazīmai izmukīntun si nawwans prūsiskans wirdans, teinū turrimai tēman dēininai prōduktai. Ka zentli dēininai? Kāigi tū mēri? Dēininai, kas sta ast? Prōduktai, kawīdans mes tērpawimai eraīnan dēinan. Nu, tēt biskin kalsawīngis, jā? Prōduktai? Kawīdans mes tērpawimai eraīnan dēinan. Jā, kawīdans tērpawimai eraīnan dēinan. Be kasmu ni ast ēisku, ast ēngliskai. Tēt, pirma pawīsts prei mans ast geīts. Nu, mazīngi wisaddan waidīntun, ka mes turrimai. Jā. Wot, stas geīts. Be mazīngi padirītun. Sta mes turrimai kawīdan geītin. Ast kirsnageīts, be ast gailāgeīts. Tēt, teinū mes turrimai kawīdan? Kirsna. Jā, kirsnageīts, wot, kirsnageīts ast stawīda. Ast stawīda. Be stwi papeisātan kirsnageīts. Tālis padirēimai, ka ast gailāgeīts. Waidinnais gailāgeītin. Nu, jā, aha, nikai ni skatīlai. Dīgi mazīngi īmtun, padirītun, kāigi perwaidinna si gailāgeīts. Wot, stas gailāgeīts. Gailāgeīts. Kāigi mes bilāimai, kāigi tērpawimai stan wirdan geītin. Wot, as turri stwi stawīdan dabber. As ēma. Nu, tēt, prei perwaidīnsnan. As ēma geītin, jā? Ik mes turrimai wirdan geīts. As ēma geītin, tū ēsei geītin, tāns ēst geītin, tenā ēst geītin. Mes ēmai geītin, jūs ēstei geītin, tenēi ēst geītin, tennas ēst geītin. Ka mes tālis turrimai? Tālis turrimai dadiskans prōduktans. Rūgtagreili. Anga kāigi mes amziskai bilāimai, rūgtagreili. Tēt dīgi mazīngi, rūgtagreili. Tēt, wot, rūgtagreili ast stawīda. Rūgtagreili. Sta stawīda gailā pawīsts. Wot, mazīngi tēt padirītun rūgtagreili. Rūgtagreili. Tālis ast dadan. Dadan, dāis madli dadan. Wot, o, spārts mazzan, jā, spārts līkutan dadan. Tēt. Aha. Ik geītin mes ēmai, adder dadan ka mes segēimai? Pūjamai. Pūjamai, jā. As pūja dadan, tū pūja dadan, tāns pūja dadan, tenā pūja dadan, mes pūjamai dadan, jūs pūjatei dadan, tenēi pūja dadan. Wot, sta bēi dadan. Tālis ēit jogurts. O, waidinnais jogurtan. Aha. A, biskin tālis, wot, stwi prei stan, kwēi papeisātan, kāi sta ast jogurts. A, wot, jogurts. Jogurts. Nu, stas dīgi stawīda gailā pawīsts, īr kāigi rūgtagreili. Tālis ēit kefīrs. O, kefīran mes dīgi turrimai. Dīgi ast gailā pawīsts. Palīgi dadu, jogurtu be rūgtagreilei. Wissan ast spārts gaila. Tēt, tālis mes turrimai kitans dadas prōduktans, sta ast anktan, anktan. Anktan, kas sta ast anktan? Wot, mazīngi waidīntun. Aha, wot, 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 anktan. Wot, stawīda geltaina pawīsts. Aha, geltaina pawīsts anktan. Wot, stan laītawiskai turrimai papeisātan sviestas. Tēt, tālis sūris, kwēi mes turrimai sūrin? A, wot. Dirēis, wot, sūris dīgi ast geltaina pawīsts stawīda. Wot, tēt, sūris. Aha, turrimai, wot, dīgi kitan sūrin, prūsiskan, stawīdan prūsai. Wot, geltaina pawīsts. Tēt. Tēt, waidinnusis dadas prōduktans, tālis ēit saknis. Saknis. Pirmā ast tōmati. Tōmati. Padīnga tebbei tōmati? A? Ka, padīnga? Ni kirdi. Ni. Ni. A kas paggan tōmati ni padīnga? Tōmati ast wārmi. Stawīda wārmi, grazzi, sta ast tōmati. Oi, mes ni turrimai gurkin teinū. Bēimai ēdusis gurkin. Nu, labban, as tāddan wīrst waidinnuns banānin, wot sta ast banāni. Banāni. Nu, ni turrimai. Tālis ēit runkeli. A tū mazzi būtwei īr ni waīda, kas sta ast runkeli. Nu, wot, runkeli sta ast stawīda pawīsts, runkeli. Iz runkelin mes mazzimai gatawintun wārmin zupin, jā, wot, wārmi. Runkeli, burkans. A, burkans, wot sta ast burkans. Burkans. Kumstan, kumsts, kumsts. Wot, sta ast kumsts. Wot. Sta ast kumsts. Turrimai kumstan, stawīdan ni debīkan. Tālis ēit salāts. Wot, salātans mazzimai waidīntun. Padīnga? Salātai. Jā, en rēizans anga ni kāi. Teinū tālis ast bulwi. Wot. Wot sta ast bulwi. Aīna bulwi. A teinū mes turrimai keptans bulwins dabber. Tēt, ezze saknins wissan ast eīsku. Tālis ēit. Wot, stawīdas pawists nuddelis, ka ast nuddelis. Aha, wot, waidīnins mazzi, ka ast nuddelis. Wot, stwi, biskin erlānktun. O, wot, sta ast nuddelis. Nuddelis padīnga? Jā? Jā. Labban. Tēt, ka mes tēt tālis turrimai? Miltan. Miltan prawerru īmtun. Aha. Sta miltai ast stawīda gaīla pawists. Oho, wot stwen mazzi būtwei biskin widātun. Buwāi miltai wisawīdiskai. Wot, sta ast rūgis, speltas. Kas tēt tālis ēit? Griki. Griki be grīkin putara. Oho. Wot, stwi waidīntun kwaitīmans, man tēt. Nu kāigi, ezze grīkin putaran, arwiskai ka nika mazīlai gērdatun? Ezze grīkin putaran. Garni putara. Nu kāigi, padīnga? Spārts. Jā, tū ēsi grīkin putaran? Ēsi? As dīgi ēma. Nu, labban, adder mazzi būtwei ast zmānentei, kawīdai ni ēst, ni, tenēimans ni padīnga. Tēt, grīkin putara. Tālis wizze, wizzin putara. O, wizzin putara. Waīda sta ast ka? Nu, wot stawīdan. Padīnga? Wizzin putara. Ni waīda, ka sta ast? Nu kāigi sta ast? A, wizzin. Ni. Aha, wizzin putara. Tālis ast rīs, rīsan putara. Rīsan putara, wisāi waīda, kas sta ast rīsan putara, mes mērim. Stawīda pawists. Ni waīda, kas tēt mes widāimai, ni widāimai. Aha, nu kāigi, ezze rīsans ka mazīlai? Ēsi anga ni ēsi rīsan putaran? Ēma. Ēsi, spārts labban. Tēt, ka turrimai tālis? Prasan. Nu, wot, ezze prasan ni tūlan kas waīda, adder mes stan prasan turrimai en rēizans. As ni etminēi si, anga tebbei padīnga, ni padīnga. Stawīda geltaina pawists, prasan, prasan putaran. Tēt, ka mes tālis turrimai? O, teinū ezze tējan. Ezze tējan. Kawīdans tējans mes turrimai? En pagaūsenju zalis tējs. Zalis tējs ast stawīds. Aha, stwi. Nika mes ni widāimai. Kas sta ast? Nu, prastai kāigi stawīda pawists. Zalis tējs. Tū pūja zalis. Zentli zalin tējan pūja. En rēizans. En rēizans, jā. Dabber buwāi kawīds kīrsnas tējs. Nu, kīrsnas, as, wat, tāns be ast, tāns kīrsnas. Kīrsnas. Dabber buwāi zaliskas tējs iz zaljans. Mazīngi stawīdan waidīntun, prei perwaidīnsnan. Stawīdan zaliskan. Dabber mazīngi pūtun kanapjans, wot sta ast kanapjas. O, kanapjas ast stawīdas. Spārts labbai smirda. Kanapjas. Kafējs. Aha, kafējan prawerru īmtun. Waidīntun. O, stawīdan kafējan. Nu jā, sta ast malts kafējs, stwen wissan izmaltan, ēntrei ni ast ka waidīntun, prastai izmaltan. Dīnkun. Tālis turrimai wīns. Tēt mazzimai waidīntun wīnan. Nu wat, tēt perwaidīntun wīnas butelin. Wīns buwāi wārmi wīns, wārmi wīns be gaīla wīns. Sta ast wārmi wīns, tēt dīgi buwāi gaīla wīns. Teinū en dādan zmānentjai pūja tūls gaīla wīnan. Tēt dabber turrimai pīwan. Wat, pīwan. Stawīdan. Prei perwaidīnsnan. Sta ast timmers pīws. Wat. Nu, wat, kāigi prawerru widātun, as pūja pīwan, tū pūja pīwan, tāns pūja pīwan, tenā pūja pīwan, mes pūjamai pīwan, jūs pūjatei pīwan, tenēi pūja pīwan, tenas pūja pīwan. Wat stawīda.